Dake muna, da·alde anga first gipa an·chingni Jitupan angni de sir mo. Biko first gipa mitelna gita namnika, gnigipao Karbi Anglongni manderang sakantikon gisik ka·tong gimikchi mitela. Angade Garo Nongwal Roni, ma·sigen South Garo Hills, Meghalaya. Nakoba Garo ong·oba, A·chik ong·oba, chingade Atong ku·sikko agana. Uni gimin Atong gitko anga start ka·chenggen. Knana namde kiama? Okay, let's go. Mungsana atas kia, Karbi Anglong mo, anga jen salon asuna, Karbi Anglong. Karbi Anglong asina, yeah,